Rebuild and Restore YouTube channel ngaina a na en zelte, hiai a video ki-post te, midang kikhualna a na share sawn zelte tungah a masa in kipahthu ka hon gen ahi. Hun paisa topic tuamtuam in i gen ta ua. Tuni'n ahihleh Bible leh science toh kisai gen le chih i hi. I theih masak ding ua hoih chu, science diktak leh Bible kikalh hetlou mah hi ahi. Himahleh science lemlem i chi diam, science diklou toh ahihleh Bible kikalh mah hi. Huchiin scientist-te'n a khonungin Bible dikna hon sutkhe zel uhi. Bible gingtute bel mual tunga pat khovel ensukte toh kibang a, scientist-te bel gimtaka mual kaltou a, mual tung a tun zohna di ua gingtute'n ana kaihtou zelte uh toh kibang lel uhi. Science in khovel a pek ahi ana chi hi. Khovel a pek hilou a, a lum ahihdan Isai bung 40 tang 22 ah chiangtakin kimu hi. Science in a nungin khovel a lum ahihdan hon mukhia hi. Science in aksite 1100 ahi ana chi hi. Vana aksite sim senglou ahihdan i Bible in Jeremia bung 33 tang 22 ah ana gen khin hi. Science in tuin aksite sim senglou ahi hon chi nawn hi. Science in aksi tengteng kibang vek ana chi hi. Bible in ahihleh aksite kibang veklou ahihdan Korin khatna bung 15 tang 41 ah ana gen hi. Science in tuin aksite kibang veklou hon chi nawn hi. Science in huih in gikna neilou ana chi hi. Huchiin huih in gikna nei ahihdan Job bung 28 tang 25 ah chiangtakin muh theih hi. Science in tuin huih in gikna nei ahi hon chi nawn hi. Science in vak pen mun khata tanglou a om den chi hi. Vak pen mun khata om den hilou ahihdan i Bible in Job bung 38 tang 19 leh tang 20 ah chiangtakin hon na hilh hi. Science in tuin vak mun khata om den hilou ahi hon chi nawn hi. Science in khovel pen ganhing lianpi tunga kikoih danin ana gen hi. Khovel pen huih khua a kingakna neilou a, a kikhai banga om ahihdan i Bible in Job bung 26 tang 7 ah gelh hi. Science in Bible a kigelh pen dik ahihdan a nungin a hon mukhia hi. Science in tuipi taw pen pek ahi ana chi hi. Tuipi taw ah guam leh mual om ahihdan i Bible a Samuel nihna bung 22 tang 16 leh Jona bung 2 tang 6 te ah ana kigelh hi. Science in tuipi taw ah kokhuk thuk taktak leh mual leh guam om ahi hon chi nawn hi. Science in hinna sisan a om ahihdan ana theilou hi. Hinna sisan a om ahihdan Leviticus bung 17 tang 11 ah chiangtakin ana kigelh hi. Science in tuin hinna sisan a om ahihdan hon mukhia hi. Science in hiai leitung banga kibawl hiam chih ana theikhe zoulou hi. Leitung leh a sunga om tengteng kilangkhe theilou thil a siam ahihdan Hebru bung 11 tang 3 ah ana kigelh hi. Science in hiai leitung thil muh theihlouh atom a kibawl hon chi nawn hi. Science in tuipi in tuinak neilou a, tui luang leh vuah in tuipi bawl ahi ana chi hi. Tuipi in tuinak nei ahihdan Job bung 38 tang 16 ah chiangtakin ana kigelh hi. Science in tuipi in tuinak nei ahi hon chi nawn hi. Hiai a tunga tengteng i muh nungin science gintak theih ding ahi lailai diam? Science diktak bel gintak theih hi. Ahia, science diklou i chi diam ahihkeileh a lem i chi zaw diam, hiaite chu gintakna ding omlou ahi. Khenkhatte'n gen dik uh ka sak mahmah chu evolution i chih khong philosophy ahia, science hilou ahi chi uhi. Huaiziakin Darwin theory khong i gintak mawk ding hilou ahi. Hoihtakin sui lechin gintakna ding leh omlou mah ahi. Hiai Bible tangte lungsim ah koih den ni. Kolosate bung 2 tang 8. Pilvang un, huchilouin zaw kuapeuh in Khrist thu hilou mihing thugousiah leh khovel thubulte bangin a thupil uh leh khemna peuh in gal lak in a hon lakha ding uhi. Thessalonikate khatna bung 5 tang 21 leh 22. Bangkim enchian zaw unla, a hoih lam peuhmah len tinten un. Gilou, English ah evil a kichi a, lam peuhmah ah kihemkhia un. Huaiziakin gintak ding leh gintak louh ding i khenkak siam ding hi ahi. I Bible toh kikalh peuhmah gintak lou a, ei kia hilou a, midangte tanpha a lampial louhna ding ua i pilvang a pan i lak ding ahi. I mangngilh louh di ua hoih chu hiai khovel a laibu ki-print masapen chu i Bible uh ahi. Pathian hatkhum ahi a, a diklou bangmah omlou ahihmanin, a sunga kigelh teng gintak theih vek chihna ahi. I Bible uh a thupi dan ngaihtuah leh, history bu ahi a, geography bu leng ahi a, sociology bu leng ahi a, science bu leng ahi a, subject dangdangte kigawmkhawmna bu leng hi ahi. Hiai Bible tungtawnin Pathian kimu thei a, tangtawn hinna lampi kigelhna omsun leh hi ahi. Huaiziakin Bible sanga laibu dang mihingte bawlte leh gente gintak zawkna ding omlou ahi. Huaichiangin, banghiam i theihkhiak butlouh a om leh, khovel a i om sunga thil teng thei veklou mah ding i hihdan i pom siam ngai ahi. I thilsuite, i ngaihtuahte, i buainate, i sutkhiak zohlouhte, vangam i tun chiangin bangkim i chiangta ding hi. Hiai zahin i hunsak phot ding a, maban ah video dang na na muh zel uh ta leh, a subscribe nailouten subscribe theih ahi. Hiai channel sum muhna dia kibawl ahi zenzen kei a, mite khualna ziak a theihtuak leh poimoh kisate hon kikoih khe zel hizaw ahi. Huaiziakin, i hihtheih omsun chu hiai a video ki-post te midangte khualna in ana share sawn zel ni. Bible a kibulphuh a, khovel thute, pilna siamnate a i ngaihtuahna khemkhia a omlouhna din, Toupan entute hon ompih chiat hen.